Nou pa krwar dan revolisyon ki ganny fer avek fizi, akoz dimoun ki pran pei avek fizi, zot bann kapon. Mon'n ekout tou sa bann PPB Parti Lepep. Zot dir zis de keksoz, zot mesaz. Zot la, zot pli determinen ki zanmen pour zot protez zot aki. Mwan mon dir zot, nou pa pou les zot protez zot byen mal aki. Akoz byen mal aki pa prospere. E 40 an pli tar, sa byen mal aki ki zot in gannyen pandan 40 an, zot pou al rann sa 40 morso later, Maison du Peuple, Espace, JJ Spirit, e tou sa bann bout later ki zot in pran pour zot pe al rann kont sa bann later. Hassan ti'n disparet. Zot ti pran family home bann Umarji. Zot ti'n dir dan public interest. Public interest in transfer lo Parti Lepep, SPPF. 2 semenn apre ki zot ti pran sa lakaz, zot ti fer mize avek. Ti annan en madanm ek son set miner zanfan. Zot ti fer li kit zot landrwa. Sa lakaz, mize SPPF, se en mize ki'n ganny bennyen dan disan, akoz zot ti vol lakaz sa fanmir apre ki sa zonm ti'n disparet. Se pour sa rezon, sa se enn sa bann rezon ki ozordi Sesel, zot in anmenn malediksyon lo sa pei. Sa menm sa ki annan en gro poster la anler ki dir "Lord, help deliver Seychelles". Nou bezwen lapriyer pour delivre nou. E nou tou ki la, nou ki pou al delivre Sesel, akoz nou pa touy dimoun, nou pa pran byen mal aki dimoun nou. En lot keksoz ki zot in dir dan zot PPB, lopozisyon pe vin paraliz sa pei. Pa donn lopozisyon pouvwar, akoz lopozisyon pou vin paraliz sa pei. Pep Seselwa, siporter LDS, mon demann zot, lekel ki'n paraliz sa pei? Mon a donn zot zis en legzanp. Zot konnen ki lasante in fini, li pa'n paralize, in detri. Zot konnen ledikasyon pa'n paralize, in detri. Me i annan en keksoz ki zot in paralize. E ozordi sa keksoz pe marse dan pei. Akoz IMF ti donn nou en beki. Lekonomi ti detri, IMF ki ti donn nou en beki. So se Parti Lepep ki'n paraliz sa pei totalman. Ozordi zot bezwen beki, e ler zot pe sorti dan Lasanble, zot pou sorti lo beki. Ozordi, nou annan nou en Electoral Commissioner ki apel Msye Gappy. Mon demann zot en kestyon. Lekel sa Electoral Commissioner ki annan lentegrite, ki endepandan, ki konpetan, ki pou anrezistre en parti politik ki apel LSD, ler tou dimoun i konnen ki LSD i en drog? LSD i enn sa bann drog ki'n ganny servi dan bann lannen 60, e i ankor pe servi. Ozordi, Msye Gappy in anrezistre en parti ki apel LSD. In rezistre en parti droger. Mon a donn zot en legzanp pour montre zot ki mannyer ki Parti Lepep in paraliz nou sistenm lasante. Pa tro lontan, nou ti tande ki annan en aksidan Praslin, en zenn garson ti mor lo en moter. 9 er diswar, ti annan sa aksidan. Premye dimoun ki ti ariv lo sa site ti en fireman. 1 minit pas 9 p.m. i ti telefonn lanbilans Baie Ste Anne Praslin. En minit pli tar, i ti telefonn lanbilans Fire Services at the airport. Lanbilans sorti airport ti ariv en minit pli tar. Ler i dir ou 9 er 18 diswar sa zour, lanbilans airport Fire Services ti anmenn sa garson lopital Baie Ste Anne. Ler i ariv Baie Ste Anne, ziska ler zot in kite 9 er 37, ti napa lanbilans Baie Ste Anne. E menm ozordi, nou pa konnen sa lanbilans kot i ete. Mon demann zot, bann dimoun Praslin, eski nou annan en minis pour lasante ki reste Praslin? Si ozordi nou lasante in paralize, nou napa ni en lanbilans Praslin akoz lanbilans is gone missing in action. E nou pa ni menm war son minis pour li vin dir nou oli sa lanbilans. Zot pa ni fer investigation pour gete oli sa lanbilans. Mon demann mon lekor, si zanmen i annan en dezas Praslin, si ler ti annan en aksidan nou pa'n war en lanbilans, ki mannyer Praslin pou deal avek sa dezas? Se pour sa rezon ki nou bezwen bann dimoun dan lopozisyon, bann dimoun dan LDS dan Lasanble, pour fer sir ki sa paralysis ki Parti Lepep in anmenn dan sa pei, sa bann malediksyon ki Parti Lepep in anmenn dan sa pei, i ler pour nou sov nou pei. E i depan lo sak de nou ki la. Annou nou tou, le 8, le 9 ek le 10, fer sir zot sorti dan Lasanble. Annou repran nou pei akoz sa pei i apel pour nou. Dan Lasanble, i sipoze en Lasanble ki reprezant tou bann dimoun dan distrik. Pandan sa dernyen, mon pa konnen, 20 an, 23 an, tou sa ki pase dan Lasanble, se zis dan lentere Parti Lepep. Par egzanp, demann kestyon, eski minis i kapab konfirmen si i annan lalimyer Grand Anse Praslin? Eski sa ou pe fer li rann kont ki'n fer avek ou larzan? Eski minis i kapab konfirmen? Sa bann kestyon in ler pour nou met ater. Annou demann vre kestyon. Ou ti annan en bidze pour met lalimyer Praslin. Ki ou'n fer avek sa bidze? Oli sa larzan? Dan ki pos i ete? Byen mal la ki pe al arete. Pep Seselwa, ozordi parey mon'n dir zot, ler ti annan revolisyon, ti fer zis ek enn, de, trwa, kat, senk dimoun. Ozordi ler mon get sa laplenn, sa revolisyon ki nou pe fer, i annan apepre 31 000 dimoun. Silvouple, pa let nou down. Montre zot ki nou pa krwar dan vyolans. Nou krwar pa dan AK-47. Nou krwar dan bwat vote. Ler mwan mon ti deside pour zwenn politik, mon ti annan zis en bi. E sa bi, ler mon get sa bann dimoun ki la, mon santi mon leker i kontan, mon santi mon leker i gro. Akoz le 8, le 9, mon bi pour mwan zwenn politik Sesel pe al akonpli, akoz nou pe al tir sa bann dimoun la. Aret kontan dir, wi. Seselwa, se tou mon mesaz. Mon lot bout, mon ava zwenn zot Anse Royale. Mon ava koz laba. Zis mazinen Anse Royale, i annan en madanm. E bann dimoun o pouvwar ki pe vin fer zot kanpanny Anse Royale. Mon annan en senp pti mesaz. Mazinen, se Flory Larue ki pou al met lemyel ater. Bye bye.